Hoi Tlung Dira, jibeak zaman ceklik kute serbo saro, lok mesoa upan saro, mesoa kerjo ba saro, lok mesoa jano bae saro, lok murus jano bae saro, anok sekula saro, lok mesoa belanjo anok sekula saro, lok te mesoa gelapen ba saro. Ijai o zaman ceklik yo ba, lok te metut kenduen te lok metut ba, biak saro keluar. Cik kasih tau gai sat nui yo, ha? Tak jano, tak jano, tak bangin, tak ba jano isai yo. Lok te metut kenyoi te lok metut si lok keluar ba. Jo ba Tlung Dira, ha? Tlung Dira, Tlung Dira. Ijai de muak ne zaman ceklik jano. Murus urusan tun. Ha, muak bae da, cak semakin pakai ceklik ama urusan. Iya, namen bae urusan tun ama urusan o da. Tlung Dira, piak, piak, o, ko Tlung Dira, sudo ba ko yo. Jibeak ko boga mako o, ha? Boga murus urusan tun Android, ha? Be metulok madep ko, be ko cekot kadep. Tlung Dira. Cung kediro gen ko tai ne da.